Hello, nyuhepalan hüyange samnyu sampalan. Tenyih taowe üjingha bo tao topic ja yahpeinang. Hüyange numan-e skip ne yemengpe, ükim te ngoi she, laikei she tao request pu ngao ja numan te tüo kih-e, üwangne tao jai tamnang. Hüyange tenyih taowe ngaohupu-a, tenyihpu jalalan, social media kaiye menge taipu, tao ngi peipu, hatüo me tao yaphanyange, ngaohupu üjingha, hatüo kih-e ngohnang. Hatüo hanghi ne shema, tenyih social media me, Facebook, WhatsApp, hatüo kihpu te laiyange, hüyange YouTube mepu lan te laiyange, mapu jalalan menge taipu, yoi nyuheipa ngao yejaipu, yoiye mongpu kih-e, hatüo kih-e toilingpu, hatüo me, yoiye tüo ha shepu moiman nehoi, nange üjai, ülao kente, taine tampu, hatüo teman yaphan. Hangjingne shema, hatüo, nang te nang lingha shepu toi yelingpu jingne, hüyange kemlak nyoi me kem yekempu jingne, yoiye yonge kenne, uwe paye tampu, yoi halan ne mengshipu, hüyangpoi yoi nyuheipalan-e nehoi, yoi te mong yehahpe, hüyange yoi te mong yemeipu, hatüo toi-a, yoiye linge, no, nange lingpu, hüyange taowe lingpu, hatüo me teman menge taipu ma ngi peinang. Hatüo jingne, tenyih nganyihpu jalalan teman-e kanting yahlak-a, yoi nyuheipa ngao üwangne jailak wongpong hüyange, yoi nyuheipa ngao jai phei me nakshih, nange ükong shishao me, hüyange ükong society me, hatüo toilinge wangkema-a, khongkümpu toishao tangme okpu ngelak. Tüokhei, teman-a jajang japu me, hatüo kih-e keme, hüyange yeha ha shepu, yeling ha shepu, ha yinge jok ngapu me, ma teman hatüo society me, yeyah hupu hatüo wanglam teman-e jone peinang. Hatüo jingne, hatüo hahpu kaiye nang üyin, sake yelakpa ji, nang üyin hei hatüo, jok hei mokpu kaiye nang üyin ha tainang. Hatüo jingne, jingmei lamlinge, kantinge, ikei, hatüo me tao ngaohunang. Hüyange hatüo tenyihpu naoyha naoshilan, yoi te wangpeng itpu, hatüo man ngoipe nok ne mengyange, noksa me toloi yemeipu, hatüo ngi-e peinang. Hatüowa hanghi jingne, nange control ne ye-okpu, hatüo jingne, ninok noksa me toloi yemeipu, nange kene yahpu nang shekonyu phei tilayange, mope joppu ngai, hüyange nang nyi tipu-a, hangoi ji, sai jai ha, hüyangpoi nangnyu nangpalan hangoi shingpu, nangnyu nangpalan te nehoi, toloi mei ne yetampu, hatüo mapu ükan phi me, yange, khongkümpu nyoijing me, hatüo kih-e ngi peinang. Hatüowa kanting mongtapu, hatüo kantingpu man nangpu, man ngohpu jingne, tüo kihpu tilapu ngainang. Noksa me yetipu, hüyange ngao meng yengaopu, aohe-o yenang. Taowa hanghi jingne shema toishao oklak jingne ngaopu, hatüo ja ngohnang. Tüokheiye, teman-e ngao meng yengaolak hüyange, yetilak shepa ji, khongkümpu nyoijing me hüyange khongkümpu noksa me tinang, hüyangpoi toishao oklak jingne hei ngaopu, hatüo kihpu tipu ngohnang. Wanghi nyu nyipe yetamlak, noksa me tilak hüyangpoi, ngao yengaope wanghi nyipe tatam she temante, hatüo kih-e Kahwange ngaopu ja ngohnang. Tüokheiye, teman-e hatüo me yaphanyange, teman toishao üshei me hatüo kih-e ngohha hüyange, nang yaphan-a nange shingnang. Yoiye ye-oklak te nok ne mengyange, yoi nyuheipa te shaoshi yetampu hüyange, nanga jok hei mope, hatüo kih-e wa kemlak hüyange, yoi nyuhalan-a, yoipa, yoi nyulan tangme shepa ange tüolak, hatüowa aohe responsibility, aohe yahlak, aohe risk yahlak, hatüowa nang hei leilak ja ngohnang, hüyangpoi nange hatüo kihpu, nange nang shekonyu ne yahlak hüyange, huhei ha pailak, hatüowa nangnyu nangpalan tangme shepa ang tüolak hüyange nanga jok hei nga wa kemlak, hatüo kahtalan ma ngenang. Hatüowa nange mongyongyange hüyange nange oklak sheyange yahpu, hatüo kih-e pu-e paye tampu, yoi hu, yoi halan ngohnang. Tüokheiye, kahtoknyu te wangngai ngi tampu-a, yong shime yao ma wangngai tampu-a, hatüowa Kahwang moiman, hatüo nahalan ngohnang. Hüyangpoi nahalan te shaoshi ne tatam, hüyange yoi nyuheipalan te shaoshi ne tatam. Jingmei lamlinge, teman jalalan kantinge ngohlak jingne taowa tüo ngao ja ngaonang, yoi ye-oklak sheyange yoi mongyongpu phei jingnyoi kei, hüyange yoi ye shapa taowa kantinglak hüyange taowa tenyih me tang-e apa ne menglak. Tenyih me tang-e taowa nyuyong ja ne, payong ja ne menglak. Sheyange mongyongpu phei, toishao üshei tang me, hatüo kih-e toi ling kei, hüyange nok ne meng yahpoi tao mongyongpu phei, hatüo kih-e taowe toishao khongkümpu me, hatüo kih-e toishao linglak. Hüyange yoi nyoipa te, hatüo kih-e shaoshi yetamlak. Tenyih me tang-e taowa toishao me, hüyange khongkümpu me okpu linglak, hatüo kih-e oklak. Sheyange mongyongpu phei nok ne meng kei she taowe. Tao tenyihpu jalalan teman jingne. Tao ngi peipu, hüyange tao toloiye meipu. Akan akan phi me, hatüo kih-e ngi peipu jingne taowe. Tüo kihpu, mapu kahtalan-e lingne ok, hüyangpoi taowe yejai, hüyange taowe yangi, tüo jingne, tüo kihpu, wa, üjinghapu, hatüo kih-e ngao kaiye, mongleppu-o üjingha, hatüo kih-e ngohne ok sheyange taowe hatüo tai peiyange lingpu video ja ngohnang, tüokhei. Aohi jaiya pei, Kahwang moiman pha, hüyange tao tenyih hatüo common language, hatüo ngao me ngaopu, üwangpa ngohnang. Hüyange numan-e khakshu ye ngao yahpoi, hatüowa hatüo kih-e ngao ha shepu she, numan-e comment section me, hatüo kih-e nyanne, üte yipha, hüyange tinge ta tamlak jingne, la hüyange linge yilak jingne, no, hatüo kih-e numan-e üte kih-e ngao pha sheyange, taowe hatüo kihpu ngao ja ngao tamnang, jaipulan üshei te Kahwang moiman pha, hüyange yeyah hupu üjingha no hoi ngaopu ne meng ma-a, Kahwang min me ümeng win pha she taowe, hatüo kihpu hatüo ngao ja numante ngao tamnang. Thank you, Kahwang moiman.